Əmə ımruj bə Amburi soğnə qırdə bıəmon, ədəbi məclis, və çəmə ımrujnə qırdəmon səbəb se-ço qılə mövzumon heste. Əmə roğo kardə ki, çı mövzu həxədə har kəs ıştə fikri bıvoto, har kəs ıştə təklifi bıvoto, har kəs ıştə dıli suali bıvoto. Çı mövzuondə qıləyni ki, çəmə Honi jurnali, demək ki, 12-minə numrə çı çapiku beşə, ım i sore, 12-minə numrə çı çapiku beşə, bəle, ın numrə, demək ki, sıftə bekardedə həqiqətən əmə vey, zın ki, çəmə çətinəti beşikilon be, vey kəsi boçe, dı numrə bebəşe, se numrə bebəşe, şukur bə Xıdo, 12 qılə numrəmon bekardə. Isə çimi bəçəton çanə bebəkamon, ıştə zu vəcomon. Yəni əyo çəmə tolışə şairon hekayon, şeironin, təmsilonin, nəğılonin, əyo çap bedə. Əyo çəmə hırdənon moədəbə ruji təbrik kardəmon. Co-co, yəni ım çəmə məqsəd ın zıvoni jiro, ım ko kardəmon və ın jurnal ısə çəmə tolışi məholi kali-kali məktəbondə istifadə kardən, əvon çəyo şeir omutən, şeir votən, tədbirondə votən. Im çəmə iminə mövzuye ki, bəpişe çı Honi həxədə ıştə fikri bəvote ya tənğidi, ya ıştə munasibəti bəvote. Dıminə çəmə mövzu ıme ki, çəmə ruşinfam, çəmə sipiriş, çəmə həmə kəsi çı vaxtın vədə şə kəs, çəmə tarixəvon Seyid Əmin Məmmədzadə, bor bənav 70 sinış təmom bıə. Əmə de sosial şəbəkəon təbrikımon kardə, əmə ımruj pidəmone əy dılisoxti təbrik bıkəmon, coninə təbrik bıkəmon, bəy dırozə jimon arzu bıkəmon, çiçi arzu bəbe, coni-coni bəy vote bəzne, rosne bəzne. Həmən ki, manqi boy nıbe bənav, həmən çı Elmini moədəbə ruj be, əmə əvən de sosial şəbəkəon təbrikımon kardə, çı Elmini şımə zınon ki, oxonə dı-se sorədə tolışi camiədə vey fəale, həddən artıq fəale, çı Kadusyon qrupədə, demək, YouTube kanalədə kardə kon, bəvotım ki, misliş ni. Həmən ki, uje i manq bəbe, i manqisə vey tojə kanalışon okardə, efirdəmon, ın kanal vey qəşənqe, vey çok şedə, diyə kardə kəs veye, muvəffəğiyyəton arzu kardəmon. Çəmə mövzuon ıme. Həmən ki, əyo əlbəttə çəmə şair heste, şairəmon heste, ki bəpişe, şeirən vote bəzne, ki bəpişe, co qılə sıxanış heste, əyən vote bəzne. Az çəmə ımrujnə ın qırdəmon ədəbi məclisi, yəni oj kardəm, oj elan kardəm və hori pidəme ki, çəmə ın sıxani bıdəmon bə çəmə ğeyrətmandə zoə, çəmə ruşinfam bə Oqtay müəllim bıdəmon, Oqtay müəllim bino bıkəmon, ki müəllim bı şey ki, məsələn, həmməysən barz, bütün aləmədə müəllimi bəbe hörmət barz bıbu və ədən çımədə istifadə kardəm, ıştə hörməti çı qılə rostədəm bə Oqtay müəllim. Oqtay müəllim, sıxan şımə. Ya Allah. Əssəlamun əleykum. Əmə həmə xəş oməmon bə Elmini mənzil. Amburi soğnə, ımru Elmini mənzil dəşə soğnə. Vey şom. Mı xeyli vaxt be Amburi soğnə nışte zındənıbim, iştirak karde zındənıbim. İnşallah bımi əsas çokə səbəbon ki, əgər bıə bıbu, əşmarde. Əco, yaşi bıbu, Seyid Əmir müəllimi bıbu. Təqdim karde, çəmə con-ciqər, şəxsən çımı. Bımıno ən sofə tolışondə qıləy. Məsələn, benoxsan inson bedəni, yəni hər gözəlin bir eybi var, tərəfən votdən. Əçəy noxsanon ımru əşmarde. İnşallah əşmarde, inşallah. Çokə tərəfon veye, bə çı bə i-dı ruj noxsan bə çəçi bən. Əvoni edo. Ən əvvəl təbrik kardəm. Çımı əzizə bo. Xəşə coni bə tolışi kardə. Tolışi roədə deştə coni, deştə moli həmişə nadə şə kəsondə qıləy təniş, heç qılə tədbiriku hərəkət kardəş ki, bə kəno nəmandi. Şukur bə Xıdo ki, mınə hələ ki deştə şukrədə, şukur kardə. Votdən, peşo Honi jurnal. Vey ənənəne, çəvon Honi jurnali hozı kardə kəson dı kəs. Əyo Aydın müəllimi Əliyar Boliye. Qıləyən ni, yəni əyo nə bə kəsi divan qəp şənin, çə həxədə qəp şedən. Çı nomi qəte lozime, yəni, Rafiq, nomi tı zındəş. Tavsiye ederiz sana yapıyor. Çoki qəp bıjən, çoki qəp. Xıdo ovandi bıdo, bəşmə bıko. Mande Elvin. Elvin kiye? Ən zoə, ən cəvonə zoə, Bokuədə jiye-jiye tolışi şıdə. Yəni mı de kam-vey ünsiyyətədə bedəm. Yəni ım qılə nümune bə diyonədə, tolışə məholdə tırki qəp jə əğılon, Bokuədə, bı məmləkətdə tolışi umutə qılə cəvon. Xıdo bəy koməq bıbu. Əçəy zəhməton həqqədə vey qəp jə bəbe. Xısusən ım texniki prosesonədə bə çəmə tolışə aktiviston vey koməqon kardə. Hejo bə nevində manqi iyədə tədbir be. Yəni müzakirə kardəymon. Məlum be ki, ekranda şə videoçarxon ım merdi hozı kardə. Yəni yolə ekranda şedəbe. Co tədbirondən bedə, yəni çiki, çiçə çətini bedə, məsələn, çımı heç sə beşedəni, heç texnik. Bı merdi müraciət kardən, çəmə şairon, məsəl üçün, ya videoçarxi hozı kardə, ya çoy rəsə. Bı səbəbən mı əyo hiç çəy vey hozı kardə. Bəli, bəli, bəli. Xahiş, şımə sıxani bıbırım, bıqərə. Oqtay müəllim, çəmə Mərənqo şura, mı iste ki, televizyonədə çə, tamam tolışi qotən və xahiş kardəm ki, Mərənqo şura tərtibon əmro tərtib bıkəmon, çəmə söhbəti dəvom bıkəmon. Bəli. İminci sipriki rubino bıkəmon. Tolışə xəlqi ictimai-siyasi jimonədə barzə fəaliyyəti səbinə bə Seydəmir Ağamiri zoə Məmmədzadə fəxri fərman edaştə bedə. Meşt, meşt, meşt. Ey Allah. Yəni bək jərmə. Həmə layiğ. Tolışi hələ mubarək bıkə. Ya Allah. İnşallah. Eyvallah. Tolışi xəlqi milliyə ictimai jimonədə barzə fəaliyyəti qornə bə Elvin Bəhluli zoə İsmailovi təşəkkurnomə edaştə bedə. Tolışi Mərənqo şura həmsədron Şirəli Əliyar, Əlimərdan Şukurzadə, Camal Sadıqi zoə. 30 mart, ım əçəy medalion təqdim kardənimon. Və peşo mənə inşallah iyən dini. Hər halda mükafat öz qəhrəmanını tapdı. Təbrik kardəm. Təbrik kardəm, təbrik. Tınən bə har cürə mükafati layiğiş inşallah. Qılən bə ım missiyəşon həvolə kardə. Demək, ısə manqi 20-iyədə ki tədbir dəvarde. Ə tədbir əçəy muəyyən şərton hukuməti karde. Əçəy maliyyə xərcon ki hestin, tolışi aktiviston qırdşon kardəbe. Demək, əyo bə qərar omin ki, bə texniki koməqəti qoroş bə Elvin boli, hələ co şəyon kon bəkə, yəni yəğın ki, çərxi səpe. Vəsaitdə co kardə bə, məbləği votdənim, bəpiş ıştən bəvote. Mı əyən Mərənqo, ne, ım çımı qərar deyil. Şura qərar. Başında, gəl. Ha, bə xeyrə kon iştə. Yəni diniyən həmonə missiya bu, i dı kəsi mandə, məsəl üçün ki doəşni. Əvonən doe bəznen, bə co xeyirxahə kon işlətmiş bıkən. Ha. Bə Oqtay müəllim ıştə təşəkkür kardəm. Bəli. Həm, demək ki, çəmə mədəni sohədə, həmən co sohədə Oqtay müəllim yolə vəzifon bə vırə rosneyi bəy bıqətəmon ki, yəni kali kon heste ki, kon har kəs vinde əzıni. Maliyə kon heste, kali kon heste, və əşya heste, təşkilat kondə, əlbəttə, Oqtay müəllimi zəhmət vey. Çəmə, demək, söhbət ove, hələ honiku qəp bəjemon. Az ıə ki dənə sıxani bəştə sipirişi bıdəm. Çünki sipiriş, tıni həqiqətən, çoko vaxto inən təbrik kardəm. Şıməni az, şımə tolışə ki əğıli, əmma şımə ki, bəyin şımə mubariz, inqilabçi, ıştə həxi tələb kardəkəs, sıxani votəkəs, yəni həmən ki bəyi qəte ki az şəxsən hələ çəmə tolışi camiədə dastək bıəkəs, həm bə mədəni, həm bə ictimai kon maddi dastək bəsə, az bənə Seydəmiri dıminə odəmi vindənim. Yəni ki imkan daxilədə. İstə odəm, istə milyonış ıste çəmədə bekardə 5 manat doydə. İstə pensiya səqət bekardə da 20 manat bedə. Çımı fərq vey. Yəni, sipiriş, sıxan bə şımə kuye, şıməni vəstəmon. Az təşəkkür kardəm. Çəmə camiə, tolışi camiə və buyun həmə. Xıdo şıməni hifz kə. Xıdo şımə dəni piyə arzuyon, niyəton bə cimon dəro. Im jurnali məsələ vey yolə koye. Jə kəs hələ şənim dedə əğlə jurnale, bıvone. Amma insoni ləyaqət, şəxsiyyət formalaşmış bedə çı 6 yaşədə. Müəllim bə, təlim tərbiyədə pensiya məşğul bə. Əğli məşğul be omte, əm əğli yolımız bəçəy ostə nıştə. Əgər əğləti co də əğli tərbiyəvi, votım ki, kon, təbliğon, təşkilaton nəbu, əğıl manqurt bedə. Yəni əsəbi məktəbədə, bağçədə ya institutonədə jıqo təlim doə bedə ki, çəmə əğıl qəbuli bəko. Hətta ki valideyn duzi bəko, adi loyal formada, ıştə xalqi dərk karde, ıştə milli məsuliyyəti dərk karde, ıştə zıvoni, qədi zıne fıloni tarsedə qəp. Yəni ə formada çəmə bı dəğədə millət eyniyə bı vəziyyətədə. Az birəmiye şe formada bıvotım, radikal. Yəni, honi jurnali ğıymət ni, mesaj ni. Həm bı gələcəyi ım qılə ədəbiyyate. Çəmə məktəbonədə, çəmə tolış, ıştəni zınəkəsi camiədə. Və həmçinin çəmə şairon, çəmə nosiron, nıvıştə təmsilon, şeiron, əğlə şeiron və vətəni məhəbbət, düziyəti, həloləti, ımon həmə ıştə ğayə yo bı jurnalədə pəydo kardə. Votəm, Xıdo bə şımə komək bıko. Sağ ol. Yəni Aydın boli bıbu, əgər boli bıbu, ya çəmə Rafiq boli bıbu. Yəni şımə əziyyət kəşdə. Jə kəs, Rafiqi itki incimiş bedə, və əv şikəstə odəm də formədə şedə. Təsəvvur kən, ın jurnali barde Masalli, Lankon, Ostoro, Lik. İdə çımi vokirə jo pevəhəte sa peyco dı səmə. Adi qılə şenətidə. Rafiqi yolə zəhmət. Bə çi qorə çəmə jurnali kioskədə həvotdəni? Ço piyətəni, ço məğəzədən noydəni. Im qılə co dardi. Im çəmə yolə dardi ya. Həqiqətən. Çəmə kitobon, çap bə kitobon, az şim bə universiteti, şey, Axundov kitabxana. Və tolışi şeydə diyən koy dı qılə kitob heste. Şey, əqədə katalog. Ha, katalogədə. Qıləy Milleri kitobe, Talışlar. Qıləyən çı əvəl sədo sədə, 93-ci sori deyəsən nıvıştəş be. Qrammatika. Hələ fonetikasız, fılonsız qrammatika. Çaminci sori. Ki? Ço i sori niyə, peşə şımə çı mən. Dı kərə, se kərə əmə. Qıştə. Yəni ni, bəşiyədə niye, ni kataloqədə ni. Dı qılə şey heste. Hətta az vey təəssüf kardəm ki, çəmə ənə ruşnəfəmon şairon heste, publisiston heste, nasiron heste. Çəvon kitobon niye. Əgər i kəs omə, yəni kütləvi insonon handero və penc qılə, dı qılə nusxə bəbu, ya bu hando, ya bışo. Əv ni şımə qoli. Yəni əmə voy votəni, əmə bəyəmon, dustımon, dust bıkənən. Azən votəm, hərdən ıştə statusədə nıvıştə. Votəm, məsələn, vey tırkon vey piyəkəsni, taton, ləzgiyon, avaron, o həmə hurmət oqətə. Əmma ıştə millətiyə bəmənən hurməti oqətənə. Ə hurməti sıxanədə ne, bə həyot dəvonə. Çımı əğıl metr qədər tolış bınıvıştə. ZAGS-ədə bınıvıştə tolış. Im şey rəsmi bedə. Əhali siyahıdə tolış bınıvıştə. Az dəvo kardəm, votə tolış bınıvıştım, hukumət bəbe tolışon. Jıqo şonə niştə. Xıdo bə şımə oğəndə, təşəkkür kardəm. Həmişə səlomət bıbən. Bı yolə barzə ideya və Azərbaycani xidmət kən, bəştə xalqi, tolışi xalqi xidmət kən. Və həmə insonədə dı qılə şey heste. Mı jıqo şey kardə, ıştə aləmədə. Ümumiyyətlə, dınyoədə dı cur inson heste. Çokə inson, bevəcə inson. Millətiku dəxli nıbə. Pidə bıbu ingilis, pidə urus bıbu, pidə ərəb bıbu, pidə tırk bıbu. Heste çokə inson, ləyağətinə, şərəfinə inson, heste alçaq, dərəcə və sairə. Ənə şımə kimi insonon az fəxr kardəm. Vey xoşe ki, ənə şımə kimi gözələ insonon, şəxsiyyəton heste. Həm bo Azərbaycani hərəkət kardə ki, çəy navşe ru bo, zizə okə, çəy xoşe, mədəniyyət inkişaf bıbu. Əmma ıştə xəlqi hərəkət kardə. Im adi elementarni bıbu ki, az de şımə fəxr kardəm. Vey sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Təşəkkür. Vey sağ bu. Da, Seyid Vəli, Xıdo bə şımə dırozə con bıdə. Az məsəme, şımə məsə ni. Ədəbi məclisədə bıçəngə şeeron bəvotemon, ya hekayon bəvotemon, nağılon bəvotemon. Az məsəme Aydın müəllimi qılə şeerış nıvıştə. Yəğın ki, sıxan bədon bə Aydın müəllimi. Aydın müəllim çı Honi jurnali ideya müəllifiye. Həmən çəmən vey fəalə şaironədə qıləye. Həmən ki, çəy qılə şeerən bəməsemon inşallah. Aydın müəllim, sıxan şıməku. Bınışt, bınışt, bınışt. Ha, sağ bıbən. Imruj doğrudanən ve əlomətdarə ruje çəmə sipirişi. Hərçənd bə rəvən şedə ıştə, sinni bəmə duzi votə nıbe. Güya çımı sə yaşdə, sinədə bə kame. Az hətta nışan maşın nəvedə ki, yolə bertəriş bınışə. Nəysə, şim bə rayon. Həmən Elvin boylən, deməli, mı vardırış 12 il artıq. Əyə şımə deynən təbrik kardəm, təbrik kardəm. Bə şımə xoşə umur arzu kardəm. Məclis, Amburi soğnədə ədəbi məclisi çəmə mövzu əsas şeer be, ictimai mövzuye. Həmən ki, ım Honi jurnalən, deməli, Amburi soğnədə ədəbi məclis, Honi jurnalən, bu Tolışi sədo qəzeti məclisə peşedə. Rahil müəllimən təşəkkür kardəm ki, yo imkanış bəmə doə ki, şəraitış kardə ki, əmə ım jurnalən dəçəy vasitə çap bekardəmon, nəşr kardəmon. Yoxsa çəmə çətinəti vey əbi, vey əbi. Sıxanım karde, imi çı xonə pevolə kardəmon, bə rayon bardəmon, çətinə koy. Həmişə şedəni, Əliyar müəllim, Rahil müəllim ve şedən. Har səfər şedən bə rayon. Yəni ki, ve məzaron omedə bə çəmə sə, yəni bəvə çətinəton vindəmon. Hə, ım co söhbət. Ancaq pidəm ki, çəmə tolışon, çəmə ım kitobi səkəson, jurnali səkəson, sedən. Iştə seyfədə, ya stoldə, kədə ımi no məkən. Tı handə, ya i qılə sə artıq, dı qılə sə artıq. Hə, hamsuə hese. Yəni diyədən sə, yəni əğlon, kosbə əğlon sə, bəvon bıdənən, betəmənna bıdənən. Əmə çoknə dodəmon betəmənna, bə çan odəm dodəmon. Etə bəşmə çağılə dodəmon, betəmənna dodəmon. Əmə yəni ım zıqalım bekardə ki, yəni 3 manat nıvıştə bə, yəni əmə ım 3 manati həmə sedənimon. Ki dodə, ve sağ bo. Əmə dəni həmə betəmənna dodəmon. Vindəmon ki, handış pidə, əmə çan kər rastım bə, bəmə sə dişən. Yəni bəy zıdəm, əğıl bəmı votdə ki, bəmınən qılə bıdə. Ya çayçi, bəmı qılə çayçi votışe, bəmınən qılə jurnal bıdə. Tamam. Məhəllədə vindəm əğılon tolışi sıxan kardən. Bəmı xoşe tolışi sıxan kardən. Diyədə veyni əğılon isə tırki sıxan kardən. Konco vindəm ki, tolışi sıxan kardə, bekardəm, bəmı qoy çım sumkədə bedən. Bekardəm bəvon pay baxş kardəm. Jıqo şınısi. Hə, neysə, sıxan dıroz məkəm. Im jurnali bekardəmone, çənə indi çəmə muvəffəqiyyət heste, əğılon, vindən, məsələn, Elvin müəllim, boylə şəxsən iştirakış kardə, deməli, İradə xanım Məlikova, Dodo qəzetinin sərredaktor, Ekspo, Bakı Ekspo mərkəzədə, yəni beynəlxalq kitab sərgədə iştirak kardə be. Dəçəy vasitə ım jurnalən əymon nümayişımon karde. Yəni konco dövlət xətti tədbiron şedə, bəpe əmə ənəy iştirak bıkəmon. Mədəni surətdə, sivil qaydədə. Əmə ıştə zıvoniyən, ıştə jurnaliyən, qəzetiyən bəy təbliğ bıkəmon. İyo künc bucağədə sıxan kardə, məsələn, dəy heç bedəni. Əmə ıştən votdəmon, ıştən məstəmon. Əmə çəmə sədo bəpe penton beşi. Sivil qaydədə, mədəni qaydədə. Hə, ım jurnalən, deməli, əgər jəqo tədbiron bedə, əmə ım jurnali hukmən dıştə bəpe əyo bıbəmon, təmsil bıkəmon ki, çımi həxədə söhbət bıkəmon. Məsələn, dıroz kardənim, deməli, Seyid Əmir müəllim çəmə sipirişe, əçəy 70 sin tamam bə. Hə, mınən nıştim, şeerım nıvışte bəy qılə, sürprizım kardə. Hə, bizə əçəy 16, hə? 16, manqi 16-də be. Bə Əqər müəllim votım ki, bəvədən nodəm, əçəy tədbir əslində manqi 16-də. Hə, mande, nəysə, müəyyən səbəbon görə mande. Imruj şukur bə Xıdo ki, bəmə qısmət be, ım tədbiri. Hə, az pidəme həmonə şeiri peydo bıkəm boşməni. Ve sadə şeire, Honi jurnali sponsor be qorə, həmən çımı ideya müəllif be qorə. Sipirişiyən bə əğlə jurnal jıqo şeir nıvıştə ki, həmən bə əğlə jurnaldə çap karde bızınəmon. Yəni, inşallah, gələn nömrədə, omə nömrədə əy bədəmon bı jurnaldə. Seydəmir boba. Seydəmir boba çəmə sipirişe, qəvədəş sıxan mukəmməl tije. Tolışə merde, cəsur, səbarze, anə zəhmine, bandon bəlarze. Zındə tarixi, xəlqi folklori, əv deştə elmi pekardə kori. Ki kufr votdə tolışi həxədə, bənəy osmoni bəmedə çəxtə. Vəştə boba dıl, qin nıbu zıvon, doğmə xəlqiro votdə con ğıbon. Bə Honi jurnal doydə dastəqi, de duston jidə yurdə dastbəqi. Jıqo patriot jimondə kame, bəştə imoni, vicdoni rame. Bo əmə Xıdo boba ve məzın, əv çəmə fəxr, tolışi əzım. İnşallah, inşallah, omə nömrədə çəmə Honiyədə çap. Və Seydəmir müəllim. Aydın müəllimi ın şeir inşallah çəmə Honi jurnaldə bəşe. Çünki həqiqətən bu, yəni ın şeir jıqo qılə şeire ki, sanki Seydəmir çəmə ruşinfəhmi nıvıştə bıə bu, çəy timsaldə co çəmə jıqo ruşinfəhmon heste, yəni əvonən bə çəvonən aid heste. Yəni ədəbiyyot jıqo i kəsi nomi qətə bə, çi nibədə xəyli odəmon çı heste. Çəmə, əmə şo bedəmon ımruj ki, çəmə kəynə ədəbi məclisədə çəmə tolışə moynon bedə. Və çəmə tolışə moynondə təşəkkur kardəm bə Səmayə, bə Vəsilə hovə, çəmə ve ğeyrətmande, ıme ki, hovoni, əvon vallah çoko votım de, ya çan kərən votə, çı iqlə çəmə tolışə hovə moynə kardə sıxan bə sa qılə, dı sa qılə merdon votə sıxanon bərobəre. Çəmə mubarizə, cınqırən vey zumande. Yəni bəmə lozime çəmə hovon cınqır bə cang dəşi, ıştə zıvoni cangi bıkə, ıştə mədəniyyəti, ıştə ədəbiyyoti. Sıxani dodəmon bə Səmayə hovə. Səmayə, məstəmon şıməni. Bə şımə həmə səlom dodəm. Əmə çımə vəstin həmə bə i vırə qırdə bıə, daha qudrətin bidəmon, daha çox bidəmon, daha vey bidəmon, həniyən vey bidəmon. Elvin Boyli, tıniyən təbrik kardəm, moədəbə ruji münasibəti ilə. Çəmə sipiriş Seydəmir müəllimi 70 sin təmom bə. Təbrik kardədəm, inşallah, inşallah. 70 yuvarlağ rəqəmi, 100 yaşdə bedə, oyo həmə odəmon i vırədə, inşallah, 100 yaşi dəğıvonim. Xıdo bəpe koməq bıko. İnşallah. Məclis, çımı rəhməti Həkim Qəni əvoti ki, əndəroni-bironi, yəni məclisin başı, ayağı olmur. Bəli. Çanə merdon tonıku jenən xeyləvon bıbu, məclis ikən çok bedə, ikən qəşəng bedə, ikən rəvoşış duz şıdə. Bəşmə qılə tolışi zıvonədə qılə şeir votem pidə. Əzizə tolışon, xosə tolışon. Xəvət doə ıştə qoni. Dimisəm şığ nıştedə, çəşonım bənə honi. Dasonım kəşə bındə, xəvət doə ıştə qoni. Bibi sard ve jıdəni, əçəy səpe paşmə ese. Çanəm sədon voğande, sədon bə tı nırəse. Dəvəku xəbə sıdən, ıştı peşt boçi şate. Çımı kovrəm duze ki, dəvə votşe, sute-sute. Səmayə, bə tı sarde, lap tovsoni qamədən. Jıqo bızın ıştı dumo bənə asbi samandə. Bənə asbi samandə. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Səmayə ın şeir çəmə ictimai, siyasi həyati, jimoni və tolışon jimoni oşedə. Yəni əçəy votə şeir çəmə jimoni. Yəni çəmə tolışon jimone, çəmə anə çəmə dardımon heste, anə çəmə ğəmımon heste. Əmma bıvon həmmə diyəməkə, çəmə ımrujnə iyo qırdə be ımi ki, əmə tov vardəmon. Əmə boştə omə nəsliro, boştə zıvoni jiyero, milləti jiyero, əmə bə har çi ta bavəmon. Bəjimon, yəni ki, ın çəmə, çoknə bəvotım, çəmə ğarze. Əyo umri Babulla müəllim heste. Babulla müəllim, bətı bəvotım ki, misal üçün, az 5 sor, 10 sor bənav Babulla müəllim hakanə bə tolışi nıvışte. Əmma oxonə, az bıvotım, dı-se sori Babulla müəllim xeyli qəşəng bə tolışi nıvıştə. Həftədə ıştən yəndı kuço. Sıftə əğlə şeir nıvışte, ısə əğlə şeirən maşallah nıvıştə, qəşəng nıvıştə, və çəmə co qılə fikir heste, Elvin. De Aydın müəllim, de Rafi müəllim əmə sohbətən kardə. İmi çəmə co jurnal. Çəmə ısə bo şairon, ənıvışton heste, bo cınqır sinni odəmon, bo cıvonon nıvıştən. Və əvoniyən rosnie lozime. Əmə fikirımon karde ki, çəmə bo necə omə numronədə honi cınqır bo yaşinə odəmonən bıdəm. Yəni ki, cıvonə əğılon, cı sinnə əğılon, hon ki şairon bo yaşinə əğılon nıvıştəni. Bıdə çəvonən nıvışte qin nıbu. Əmə bı jımlə qılə torə komon kardə, yəni çi? Çəmə kali şairon heste ki, əvon tolışin. Əvon çı tolışi həxədə nıvıştə, əncəx tırki nıvıştə. Misal üçün, Azad Tolışoğlu. Bəmı şımə diyəkən ki, əv bə tolışi nıvotə şiye? Əv bə tolışi nıbuən, əçəy bə tolışi nıvışte, bə sağ bə tolışi nıvışte, bə vaxti nıvışte. Mən talışam, ə vaxtış nıvışte, ha. Yəni heç kəsi cürət noməşi bəvədə Azad Tolışoğlu. Ştə Azad Tolışoğlu votəşe sovet dövrədə, ımi əmə boçi qin bıkəmon, ha? İmi boçi qin bıkəmon, qin məkəmon. Vəya çəmə Lankonədə doktor Şəfaət, Şəfaət Şəfi. Əçəy bə tolışiyən heste nıvışte. Çımı sıpriş, doktor Şəfaət. Vey zumandə ənıvışte, dramaturqe, publisiste, esseiste, nıvışte vey qəşəng. Vote bəbe ki, çəy nıvışton 90 faiz çəmə tolışi jimone. Bə tırkiyən bınıvışto. Bə tırkiyən bınıvışto. Əy hukmən tolışə sıxan bəbe, tolışə nom bəbe, tolışə jıqo qılə, jıqo. Misal üçün, əmə əçəy jıqo mında ağıllı kinə, ağıllı qız. Çı tolışi həxədə. Tolışə kinə həxədə, bə tırki. I çini, mı votım, bıdəm. Əgər bəmə lazıme, boçi ruka, bə tırkiyən bıdəm, çi kar. Yəni bı numrədə. Yəni əmə əgər diyəkon şımə, bəs əmə har numrə, həmə qılə-qılə diyəkon, əmə har numrədə qıləy əyo tojə çi bekardəm. Tojə qıləy şair bekardəm, qıləy tojə ənıvışt bekardəm. Məsələn, omədə qıləy şair heste, heç kəs zındənıbe, əmə əvımon axtar kardə, əvımon pəydo kardə. Misal üçün, vəya Eynəli Fərəməz, Cilici. Bəs şımə zındədon Eynəli? Ne, Eynəli zoə Fərəməz. Ha, Eynəli zoə Fərəməz. Soveti vaxtı bərəqədə. Ha, misal üçün, amma bəmı rəsmi xəbər rosnie, nəsə ümid çı qılə şerim piyedə, çımı nənə şerim doy. Vəya çəmə bı numrədə, rəhmətli Ağa Bəxtiyori numrədə. Yəni ki, bəmə lozime ki, dı kəlmə nıvıştə bu, dı qılə şeir nıvıştə bu bə tolışi, əmə əy qin məkəmon, çəy qıyməti bıdəmon, bıdə bıznon ki, odəm ıştə tolışəti votdə. Çox, sıxan çı Babulla müəllimiye, Babulla müəllim, şımədə məstəmon. Məclisi ruşnədə, iminci növbədə Elvin boli, əçəy ocağədəmon, ıştə dıli sıxto təbrik kardəm. Xıdo bəy ovand bıdə ki, bəmə məclis təşkilış kardə, əmə oməmon, ıştə fikron votedəmon. Deməsə sıpriş, yerliyə, con-ciqəre, Seydəmir boli təbrik kardəm ki, jıqo 70 sor dəvonyə, Xıdo bəy tikən umr bıdə, 100 sori jıqo ğeyd bıkəmon. Çünki 100 sor çı Liki cəmaəti. Normalniye. Liki cəmaəti. Bəli. Çı Şirəli Müslümovi nəslədə bəkəşe. Iştə 100 sori jıqo inşallah təbrik bəkəmon. 100 sor qanuni çəy jimone. Sağ ol. Ha. Mı şairim, ıştə çokim nıvıştə, hiçim nıvıştə, mı təbliğat barde pidəni. Mı çominci, pencminci sinif, hətta 10-minci sinif, çiç şair heste, əçəvon poemon, əçəvon Demək, nəsr əsəron həmə əzbər zındəm, əsətən zındəm. Mı ve qəp jəm pidəni, qılə şerım heste. Şair, şeir şair ədəm zəife, zəife. Xahiş kardəm. Çiç ki mıni sıftəmən də ki mıni. Tikəy hənəmandim ıştə kiyəsə, ıştə ğəzənədə qılə kəsim az. Tikəy səfe bedəm, tikəy ağılmand, ıştən bı otəşi vəşə kəsim az. Çı dınyo molisə taməm mandəni, bı sədo qəpisə daməm mandəni, ijən bo oqarde tanəm mandəni, ijənən bo barzon beşe vəsim az. Mı ıştə piyəyon Xıdoku piyə, tarsılaz nıbem ki dastonım siyəy, sıxanım dılvandi sərinə biyəy, bə sıxanon ruşniye eşe vəsim az. Moə bo çmı qofe nozış xose ka, xosicə damə ka, xosicə ta ka. Sıxan boğədə vıl icə oka, bəştə ıştəniyən oşe vəsim az. Bə canqəsəy qıyım dastım eğandə. Sıxanım rıvaru ronsə oğandə. Bə liki ıştəni manem peğandə. Çı vəşti rəsmiro kəşe vəsim az. Əmma həmə, yəni tolışon bı gözələ insoni, hansı ki təşəkkür kardəm, bı çımı gözələ kor, ictimai, siyasi fəaliyyəti, televiziya, çı təbliğat, çı təşviqat. Deməli, dınyoədə sağlamə odəmon veyn, nosozə odəmon, fiziki cəhətdə hərəkəti məhdud bə kəson kamən bıbu. Əmma həminə fiziki hərəkəti kam bə odəmon, fiziki sağlam bə odəmonsə sa kərə artıq həm mənəviyyat poke, həm çəvon kardə hərəkəton, ıştə xalqi, milləti, bo bəşəriyyəti kardə ko gözəle, reçine. Həm Aytən xanımə, əmma Aytən Eyvazi. Bəli. Çı nıvıştə roman, Dıli sədo, çı ğəzəlon, çanə insoni dıli kardə, pok kardedə. Əmma çanə zənənon hestin, odəmi dıli vindeədə, odəmi dıl xərob bedə. Yəni jıqo bolon vindeədə, odəm fəxr kardə ki, insoni. Votəm, sağ bıbun çımı balo. İlahi və şımə kimi insonon ımıci xəşə coni bıdə, hiç niyədə. Yəni xaşe bənə. Amin. Əy fantastika votedə. Xıdo xəşə coni bıdə. Həmən ki tı ıştə kardə koədə bə tı yolə nailiyyəton arzu kardəm. Mıç kardəm. Xalqi məhəbbət. Ən yolə hədiyə həyatədə, jimonədə çı xalqi məhəbbət. Çı roədə bə mardiyən bə. Jə kəs bo de bəğəti, bəğəti bə mardi, xalq qəhrəmoni. Səpeşin dəvoy. İlahi bə tı komək bıkə. Har tərəfli. Amin. Sağ ol. Amin. Amin. Sağ ol. Seyid boli, şımə soğani dəvon, əmə diyəro bəşəmon. Bəli. Çəmə Tofiq İlham, şımə zındın ki, çı tolışi karəfəndə qıle, çımı müəllim bıə, ço sor az çəyku ədəbiyyat dərsım sə, əçəy çəşo vindənım. Və Tofiq İlham 86-minci sorədə, əmma ın qəzet heste, Divo qəzeti, iminə kərə Divo qəzeti, əmma tolışə qəzetində. Tofiq İlham, az onən Elnur ağayım. Tofiq İlhami vokarde, əy diyaşdə kəşəme Elnuri çı, əmma ımə se qılə Divo hələ 86-e. Hələ bəvədə ım məsələ vey rost bənə. Soveti tüğyan kardə. Yəni bəvədə Tofiq İlham, Tofiq İlhami çəş, əv zanq əkə, Əliyar, piyət kitobi fılon səhifə, məsələn, var. Az ahandim, əv quşədə telefondə, maştə də şim, bəkəş bıkardi, şimi de çımı sədo. Ə vaxti maqnitofon çə katuşka, çəvədə be kardedə. Lent be, çımı sədo əyo. Çımı sədo çiç kardə? Çiç kardə? Ə telefondəş de nivindi nivdi, çə mikrofonış vardə danə bə maqnitofon, neysə, zapisış kardə. Çımı telefonədə bə sədo, de mikrofoni vardə çəy danışıği bə maqnitofon zapisış kardə. Kuş kuye, vindəni. Çımı sədoş nıvıştə əyo. Yəni ro, sani qüvvə az ımi votdəm. Yəni ki, Xıdovəndi aləm əqər i tərəfədə bıbə, co tərəfədə bədo. Əsos çiçe? Əsos çı ruhiku məqıni, ruhiku, inson ruhiku məqıni, ıştə mubarizə bıbə, bə har şey nail bəbe. Sıxan vey heste, vey sıxan bıkəmon. Sıxani az pidəme Seyran boli bıdəm, çəmə vey, çımı bıvoton, ruşinfik bıvoton, çəmə vey səvodinə tolış, çəmə Amburi soğnə daimi uzv, çəy binə lokasiyonədə qıləy, Seyran boli. Sıxan şıməku. Vey çətine. Şairon arədə qəp je çətin bedə. Vey ən azından vey qəp bəzənim. Ağa Seyid, şıməni təbrik kardəm. Xıdo şımə yolətı çəmə səyku kam nıkə, inşallah. Veysə bon. Elvin çəmə boye, Elvin, veysə bon, təbrik kardəm. Yolə əziyyət kəşəş. İnşallah Xıdovəndi aləm kəşə əziyyəti. Niyyətən çəmə odəmon həmmə zəhməti. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Ulduz müəllimə bıməsəmon çoke, Ulduz müəllimə şo vermon ki, çəmə ımrujnə soğnədə heste. Vey şo, yəni Ulduz müəllimə lap rə ome, çəy ki, əmənış çəş karde, bıbaxş. Əmə çı şımə məsəmon, Ulduz müəllimə. Mı vey şom ımrujnə məclisədə iştirak karde. İminci növbədə səbəbkaron təbrik kardəm. Elvin boli, Elvin boli mı tanış nəbim. Məsələn, bəmı vey çok təsir karde, vey xoş təsir be. Çünki çəy müsbət aura bəmı səy. Təbrik kardəm, inşallah çəy yubileyonədə iştirak bıkəm. Dıminci Seyidəmir müəllimi, çəmə sıpirişe, Seyidəmir müəllimi 70 sini, 80 sini, 90 sini, 100 sini inşallah yubileyon qeyd bıkə. Xıdo bəy xəşə coni bıdə. Çımı sıxan əve ki, mı, fərğış ni bımıro. Tolışon kon vırədə bıbu, məclisədə iştirak karde bımıro ən bir fəxarəte, ən yolə fəxarəte, bımıro ləzzət doydə. Çünki vey konco zındəm əsl tolış heste, hə məclis bımıro ən çokə ruji dəvardedə, eyni zamanda ımrujnə ruje. Vey sağ olun ki, jıqo qıləy məclis təşkil kardə, mınən iştirakım karde. Həmən bımıro qılə şey bıvotım ki, çı tolışi fərğış ni, çokə fərzənd, küçə fərzənd fərğış ni. Tolışi zıvonədə, çımı zıvonədə konco qılə məclis bıkə, bəzən əyo canla başla iştirak bıkəm. Çokə tədbir, küçə tədbir, əncəx tədbiron bıvotəm, çəmə, məsəl üçün, curə-curə tədbiron lap yolə səriştə tədbironədə qıləy. Bə çi qorə? Çünki əsl tolışon, dıli piyə tolışon ıyo əvəy. Tolış vey heste, 1 milyon heste. Əncəx çəmə da qılə tolış bə 1 milyoni niməsə veye, çımı nəzər. Vey sağ olun. Jıqo tədbir. Əmma 10 nəfər, 12 nəfər. Əmma şımə jıqo təsir məkən ki, 10-12 nəfər. Şımə təsir bıkən ki, ıyo 500 nəfər, 1000 nəfər heste. Çünki ısə video kəşedə, bı video diyə kardə kəson bəbe, bı video rəy nıvıştə kəson bəbe, quş doə kəson bəbe. Yəni, bəli, bəli. Mı kon tədbirədə iştirak kardə və Oqtay müəllimi vində. Bə çəy qoroş mı vey yolə simpatiyam Oqtay müəllim, hələ bə çəy qoroşən, yolə tolış be qoroş. Kon tədbirədə vində, yəni çımı jəqo tədbir bəni ki vindəm ni, məsəl üçün. Seyran müəllim, mıniyo bə kəson vey ni, bə çəy qoroşən jıqo tolışon bə i vırədə be bımıro ən xoş ruji bı dəvardedə həmişə. Bütün ömür boyu jıqo tolışon bə i vırədə bıbun, bımıro fəxarət bəbe. Vey sağ bon. Sağ bon. Vey sağ bon. Əmma əvvəl vindəmon ki, ha, çəmə moynə kam, əmma moynə arxədə nıvindəmon, çəvon sədo vindəmon, məsəmon. Zındəmon ki, fılon videodə, fılon kadrdə çı fılon kəsi sədo heste. Əmma yolə koy, əmma çı Vəsilə sədoən oxonə vaxton kali videondə, kali şeirondə, kali hekayondə məsdəmon və bımi şo bedəmon. Məsdəmon. Səlom votdəm bə şımə, xosə tolışon. Səlom bı video kom tolışon diyə bəkarde, bəvonən, bə çəvonən ki, həmməy səlom votedəm. Əliyar müəllim, tı qeyd karde, əmə ımruj ıyo bə se qılə səbəbiro qırdəmon. Qılə çəmə yolə sıpirişi movardə ruje, Seyidəmir müəllim, təbrik kardəm, bə şımə ovandon. Qıləyən ki, çəmə kəxıvand, yo çəmə ımrujnə əziyyəti kəşə kəs Elvin boliyən movardə ruje, Elvin boli, tıniyən təbrik kardəmon. Iştı qətə roədə bə tınən ovandon, ıştı qətə bı həxə roədə. Seminə movardə rujən ki, çəmə Honi jurnali movardə ruje. Honi jurnal ısətnə dövrədə bə çəmə qədə əğlon, yəni vey vacib qılə səbəbe ki, əmə ıştə zıvoni bəştə əğlon nığıl doy bıznəmon. Yəni azən i kərən bə şımə vey səğ votedəm ki, əmənon iyo qırdon kardə. Vey sağ, Əliyar müəllim. Vey sağ, vey sağ, təşəkkür kardəm. Ya qardaş, yəni, təni çı curə xanımə kinon. Vey sağ. Çəmə ğorbə tolışon. Elvin boli, demək ki, kardə ko barzə səviyyədə qıləyən çiye. Şımə əgər bə efiri diyə kardon, Elvin boli eksklüziv, votdəni, tojə odəmon bə meydon vardə. Şımə vindon, yəni, misal üçün, Elvin oxonə ıştə efiron doydəş votdə, tolışon vey ki zındəni. Im vey çokə koye. Vey dəyərinə ko çəmə qıləyən əyo çəmə Emil boli heste. Emil boli boladıje. Amil boli. Mı əy, demək, kəynə se kərəm vində be, çəyo efirədə vinde, peşo zınəm ki, rəhmətli ki, Ağa Bəxtiyari boə zoə. Sıxan dodəm bə Amil boli. Çox sağ olun. Əvvəlcədən üzr istəyirəm, mən talışam, bunu danmıram, yəni, amma əslim köküm talışdır. Mən şəhərdə böyümüşəm, Elvin də şəhərdə böyüyüb, amma buna baxmayaraq talış dilini mükəmməl bilir. Yəni, mən, bir az mənim məsuliyyətsizliyim olub, mən onu, yəni, mən bizim Azərbaycan dilində sizlə danışacağam inşallah. Yəni, əsas odur, başa düşürəm, yəni, talış olduğumuza görə də fəxr edirəm. Yəni, harda talış varsa, orada namus var, qeyrət var, əxlaq var, nümunəvi hər şey var orada. Yəni, talışın elə oğlanları var ki, bütün dünya tanıyır. Yəni, onu deməyə ehtiyac yoxdur. Mən də meyxanaçıyam. Meyxanaçı başqadır, şair başqadır. Yəni, meyxanaçı ilə şairin arasında fərq çox böyükdür. Meyxanaçı bədahətən deyir, şair isə, şair də bədahətən əslində deyir, amma şair yazır. Meyxanaçı bədahətən öz fikirlərini camaata çatdırır. Yəni, mən meyxanaçıyam, ancaq arada yazıram. Elvin də sağ olsun, rəhmətli, Allah ölənlərimizi rəhmət eləsin, Ağa Bəxtiyar əminin hesabından tanımışam. TikTokda özü mənə yazıb, nömrə vermişəm. Sağ olsun, mən bir neçə şeirimi video təqdimat şəklində, video şəklində musiqi qoşaraq təqdim eləmişəm, paylaşmışam. Camaatın xoşuna gəlib. Elvin, çox sağ ol. Ağsaqqal, sizə də can sağlığı, hər ikimizə. Uzun ömür, xoşbəxtçilik, işlərinizdə müvəffəqiyyət arzu edirəm sizə. İnşallah ki, daha gözəl işlər görəsiniz. Talış xalqını belə gözəl şəkildə yaşadasınız. Bizdən sonra gələnlər də baxıb bizə ibrət götürsünlər. Sizin yolunuzu davam eləsinlər. Sağ ol. Hamınız burada məndən yaşlı böyüksünüz. Nəsə danışığımda səhv olsa, üzr istəyirəm. Yəni heç bir səhv niye, amma omə məclisdə inşallah qılə tolışə şeir bəmə bəvot. İnşallah, o ağa şeiri, Ağa Bəxtiyari qılə tolışə şeir danışdə, ay bıvotım. Ha, bıdə bıvoti. İnşallah. Ha, bıvot, bıvot. Xıdo rəhmət bıkə çəmə Ağa Bəxtiyari. Tolışim. Vindışe çoknə tolışim. Süfrəm okarde az bəyo, hardışe çı Xıdo doəyo, şıllağış ğandışe çəyo, qardi mınən çı ıştə bəşim, vindışe çoknə tolışim. Sıftə bəyo inson bim az, dəyo i kə bim, i con bim az, vəfom nıvinde, qom bim az, dərəsi az çı otəşim, vindışe çoknə tolışim. Jıqo zındə be fəğırim, dərəsdənim, az əğılim, bı nunkuri az dəğılim, deşmoni ni, dusti kəşim, vindışe çoknə tolışim. Bə tolışi conım bədom. Bə tolışi conım bədom, heç beəşini çımı sədo, rozi bı bəmı çımı Xıdo, bın ro beşim, az dı ro şim, vindışe, zındəş tı çoknə tolışim. Bə ğonəği conım bədom, dı xoşi əhvali bədom, çı salomi yoli bədom, qırd jıqo bəzne ki noxəşim, həni əzıni tolışim. Həzo tolışon jıqo bən, inson bən, merd bən, oğo bən, çı Xıdo piyəkəs oxo bən, heç az çəy roədə beneşim, vindışe çoknə tolışim. 30 sore az ibodətdəm, ərəsni bəmı ədavətdəm. In dardi bə Xıdo votdəm, Xıdo iqlə bımi pəşim, zındəş az çoknə tolışim, zındəş az çoknə tolışim. Xıdo rəhmət bıkə, Xıdo rəhmət bıkə. Vey sağ bi, vey sağ ol. Azərbaycan dilində o şeiri var. Alqış Yaradana. Alqış bu nizama, alqış bu dünyanın yaradanına, alqış fərasətə, alqış hikmətə, alqış kainatın tək xandanına, alqış bəxş etdiyi sonsuz rəhmətə. Bu dünyanın düzülüşünə təəccüb qalmayım, neyləyim? Növbələşən aya, günə məəttəl olmayım, neyləyim? 1000 il əkilən torpağa, ölən, dirilən yarpağa, Talışda ucalan dağa nəzər salmayım, neyləyim? Sayrışan ulduzlardan, sonsuz, tükənməz düzlərdən, xoş, xeyirli gündüzlərdən ləzzət almayım, neyləyim? Sakit, aydınlı gecələri, tər açılan qönçələri, görüb bu möcüzələri fikrə dalmayım, neyləyim? Heyranam mən Yaradana, nemət vermiş o insana. Bax, mən bu xanimana hikmət saymayım, neyləyim? Hikmət saymayım, neyləyim? Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun. Təşəkkür. Müəllim, şıməni məstəvon. Bənə ıştə vırədə vote bəzış. Dınyo dəftərış pure. Dınyo nısyə dəftər pure. Çımı nom dəftəri sədə. Xıdo nısyə ruşon qure. Əyən oqətdəni səydə. Umiyon puç bebe, beşdən. Bənə ni bomı ni bedən. Xıyol bebe mı səyemdən. Demı kədə, demı bədən. Ğələmı jəy sıpi-siyo, bo hiç kəsi nıbe niyo. Mıni oqətedə piyo, bo həməyən qədə-qədə. İlocış qin, dardonış ve, bəjiyonışsə mardonış ve, bıxorış kam, sardonış ve, ımən bəy ləzzət edoydə. Xıdo ğarzi dəftər dınyo, əçəy ğarzi səvon dıyo, çı səyfə sıpiyən siyo, siyoyon dəməy edoydə, siyoyon dəməy edoydə. Vey sağ bi, vey sağ bi, Babıl müəllim. Ruhum da ağırlaşacaq. Haçansa yollarım cığırlaşacaq. Haçansa ölüm də fağırlaşacaq. Hələ ki dadından doya bilmirəm. Ölüyəm, diriyəm deyə bilmərəm. Haçansa əllərim əlimə çatmaz. Haçansa səsimə sözüm açılmaz. Haçansa halıma halım açılmaz. Özüm öz əynimə geyə bilmərəm. Ölüyəm, diriyəm deyə bilmərəm. Haçansa kitabım bağlı qalacaq. Haçansa qəzamı qaçmaq olacaq. Haçansa qəzamı qaçmaq olacaq. Haçansa ölümüm məni alacaq. Bükülən kəfəni soya bilmərəm. Ölüyəm, diriyəm deyə bilmərəm. Haçansa mərmərim güzgüyə dönər. Haçansa əksimdə üz-gözüm donar. Haçansa kabusum üstümə enər. Ömür sayğacımı saya bilmərəm. Ölüyəm, diriyəm deyə bilmərəm. Ölüyəm, diriyəm deyə bilmərəm. Sağ ol, sağ ol. Bı kədə, bı soədə i binə kərəni, uje seminə kərə, ımruj soənə ıştə məclisi iyo dəvordenedə, vey sağ bo ki, boy ıştə kəybəş oj kardə. Yəni, iyo omedəmon, ədəbiyotiku, şeiriku qəp jedəmon, mədəniyyətiku qəp jedəmon. Xıdo bə Elvini coni səlomətəti bıdə, ıştə arzun bırəsi, əlbəttə, qoniyyəti ve ki, çəy amise sıxani dodəmon bə Elvin boli. Sıxanış xidmət bı. Minnətdarım bə şımə. Təşəkkür kardəm ki, oməyon, omə təşəkkürnamə hozı kardəni şımə, əziyyət kəşəyon. Yəni azən beşo bedəm ki, iyo tədbir dəvondəjon, yəni əsasən tolışi qəp jedəmon. Həm əsas bomı qıləy prioritet ki, yəni əmə tolışi qəp jedəmon. Minnətdarım bə şımə ki, şımə əziyyət kəşəyon, oməyon iyo. Çımı arzun veye, bəs az har arzun iyo bıvotım, veydə bəkəşe. Çımı ən yol arzuyondə qıləy əve ki, çəmə zıvoni jiyeye. Jo, həmən arzuyondə qıləy əve ki, çəmə zindonədə bə dustağon inşallah ozod bıbun, İqbali simodə çanədə heste. Amin, amin, inşallah. Bəy ozodəti orzu kardedəm. Çunki, yəni, çəmə orzuyon vey, yəni, əvon həməy, jo qılə-qılə aşmardım, vaxt nıbərəse. İjən minnətdor bə şımə, təşəkkür kardəm, Umay con, ım tədbir dəvonımını yo. İnşallah, çəmə zıvoni jiyero əmə dasto omə əy kardəmon, inşallah çım bəpeştən bəkardemon. Minnətdor bə şımə. Vey sağ bu, vey sağ bu. Çəmə Aydın müəllim qıləyən bəmə şeir votış pidə, dılədə dəvardə. Vallah, Aydın müəllim bəpe toxtamış bıdəmon. Yəni Aydın müəllim bəmə çokə şeir bahande. İməyən əmə ıştə məclisi dəvon, inşallah. Sıftə mınən minnətdarəti kardəm bə Elvin boli. Bəmə şərait, imkanış karde ki, bı məclisi dəvoni, vey şo bedəm, Elvin boli. Sağ bıbu votdəm. Həmişə bı şoyə ko bıvəmon, xəyə kondə iştirak bıkəmon. Xıdo bə şımə həmon con səloməti bıdo. Bı kədə həmişə xeyr-bərəkət. Amin, amin, amin. Xıdo bə şımə həmişə dəməni. Bə şımə qılə şeir bıvoti, daha doğrusu. Çəmə jimoni, tolışon həxədə, nə isə, bə çəmə jimoni aide, qılə əmə şeir. Im Facebookədə beşə çımı səhifədə, tolışə şeirəm. Şo dıl bəbe, şo dıl bəbe. İmi joən nıvışte bəbe, dıl şo bəbe. Bə qafiyə qorəş qorəm dəyiş kardə. Problem bəbe, qılə vırədə imi dəyiş kardə. Şo dıl bəbeş. Xəlləğ aləm nıği doşe, Tolışədə jimon voşe. Vəşti ipə Xıdo baxşe, inson bıji, səvıl bəbeş, oy bə tolış, şo dıl bəbeş. Qırdi kano bandon havzə, boği buston restə marzə, bıkaşt heğət, məhsul barzə, zəki zəngin ləlqıl bəbeş, oy bə tolış, şo dıl bəbeş. Şoy voyədə bınəv, bıpər, zumand bıbu condə təpər, eşği bızın dardon sipər, vılə boğdə bılbıl bəbeş, oy bə tolış, şo dıl bəbeş. Dastdə ğılınc, zıvon urfon, nəvdə bandon bobon rufon, Bobək həzi, hərbdə tufon, tı ğəhrəman, nəğıl bəbeş, oy bə tolış, şo dıl bəbeş. Əmonədən tolış tırkon, iblis mardə, ğandə çand kon, fitnə məşi, bıji şadkom, deşməni çaş sıkıl bəbeş, oy bə tolış, şo dıl bəbeş. Məsəl heste Habil Qabil, məkə boli ğıno ğəbul, bəjın boşmə zırnə dəvul, zırno dəvul, tınən şeyton dəğıl bəbeş, oy bə tolış, şo dıl bəbeş. Ekə sədə məkri hiylə, şodə dasto çəxo tilə, bımol çəşon arsə qilə, tınən bəmə noğıl bəbeş, oy bə tolış, şo dıl bəbeş. Ey sağ bi, ey sağ bi. Ğurbinə məclisi üzv bıbum. Əmə уже saati nime qəp jedəmon, məsələn, vaxt çokonə dəvarde zındəni, ande kardəm ki, saati nimə dəvardə. Bə şımə həmmə çı Amburi soğnə sədr kimi təşəkkür kardəm. Şımə ıştə vaxton, demək ki, bı məclisi sərfon karde, omon, çı dıli sıxanımon karde, istirahətımon karde, dard-dılımon karde, şeirımon vote. Bə Elvin boliyən ıştə təşəkkür kardəm ki, onən, demək ki, ıştə kəybəş bomon okarde. Bə şımə həmmə sağ ol votdəm. Sağ bənə, çəmə ojnə məsələ dimə rəxədə. Səbəb ki, Çağla honi jurnal lazım bəbe ki, çağla peyvon fayde bəzne, heste, piyəti komə bıkən və honi çı əğlə jurnal. Çox sağ ol.